Kwa iriŋor ijai aiŋomonom atwanare ka ajarun naka Ejakait wok Yesu Kristo, ekeanyanaran loka igeresa nako Soroti Kosea Odongo ŋesi apaaran na alolo alaijo Teso College Aloet edok esisiak akwatat idopet ko olomunitos agoriaik kanu egitigita ko Teso kanu aitogogoŋ aiyuun kes. Without the resurrection, you can't say you are going to heaven. Arai mam ajarun naka Kristo, emamei ne ilosit kuju. And allow me tell you this: Nyakani mokwanata. Without the cross, Ne mamei emusalaba, there is no resurrection. emameun da ajarun naka Kristo. Without the resurrection, Ne mamei ajarun, there is no salvation. emamei aitajario. And without salvation, Ne mamei aitajario, there is no eternal life. mam aijar naka ikaru kere. Hold your neighbour's hand and tell your neighbour, Easter is important. Olimoki opadukone ebe, abakin naka Easter ajarun nes nepol nooi. Important. Kenneth Obore esisian lo Teso College Aloet ŋes abu itetem eipone lo emisiikitor ŋesi apolou na aidokio. So one of the things I see, most of the people that have been confirmed, their faith has moved from one level to the other, and also they have built character that is enabling actually them to relate with other people and how to conduct themselves. Charles David Omara atupiton apolokiniton esomero lo Teso College Aloet ŋesi abu isinyikoik auriak atitiŋikit kotoma okanisan kes, imer ailapad ailapad ikanisan lu ipu. It is an annual activity that we organize in Teso College Aloet to strengthen our students spiritually. Today, the Bishop of the Church of Uganda, Soroti Diocese, has confirmed over 50 students of Teso College Aloet. Konye adejaa ŋun da, ekeanyanaran Kosea Odongo ŋes abu owenik idope epeta da. Kanuka TV East, Solomon Eramu, ko oibuga Soroti.